Нийсса 63 шу хьалха вӀалла бехк-гунахь доацаш, къона га ший овлашца хьаяьккхача хьисапе мехках даьккха, шийлача Сибрех Ӏодигар бӀарчча къам. Шоашца даари барзкъаши хьаэца кхоабанзар хьалхашка фу да ца ховш бола нах. Сталина амар кхоачашдеш болча салташа низах вагонашка ховшабар вай мехкахой. Казахстане, Юкъерча Азе водаш новкъа моцалагӀеи, шелалагӀеи, лазарагӀеи бейра дукха нах. Хало, Ӏазап ловш, хьамсарча мехкацара къаьста баха бийзар цар. Шу шерга мел доал кӀезигагӀа хулаш боагӀа цу унзарча заман тешаш. Халонех чакхбаьнначарех я Бакаева Зайнап а. ХӀара дийнахьа, могашал сел дика еце а, ший низ дӀакхоачача бараме, шийлача Сибрех мел байна нах дагалувцаш, царна Даьла духьа маьл кхайкабу къоаночо. Тахан цу наха тӀера сагӀа де дагахьа чӀаьпилгаш деш йоаллар Зайнап. Даьла ший духьа Казахстан тӀа хӀаьта сагӀа дала а маьл кхайкабе саг воацаш байнаш, са къонах яр яа хьогаш йоацаш байнаш наха тӀера Даьла ший духьа сагӀийна. Оцахан дар иштен яр хьох де, эр Ӏаватте латтар. Халкъ Сибрех Ӏодугача хана 14 шу даьнна йиӀиг яр Зайнап. Къам мехках даьккха 63 шу даьнна дале а, из иштта сурт селхан хиннаш санна духьалара дӀа ца доалаш, хӀанз а тӀехьа хьалхашка латт цунна, йоах къоаночо. Ай, 13 саг цига дӀавелла цӀа енай со. Ай, 13. Фу хазаш байна а ба, тахан иштта байна а ба. Аз ши даь-сесаг я, даь-веший, даь-веший я. ЙоӀ я, ши даь-веший воӀ я, цӀен юкъера ба, а вож даь-даь-веший къонгаш ба са. Ну, тхо кхоачара хӀама доацаш. Эс бар. Даь-воша хӀанз дерг? Даь-воша. Ши бар уж. Дала мел дайташ, Даьла Ӏийла Ӏийнна, царна маьл ма кхайкабаь аз. Аз ламаз мел деча хана маьл ма кхайкабаь аз царна, дуӀа ма ду аз царна, дагалаьца сагӀа ма лу аз царна. Фу де деза? ДӀадала сога дама. 13 шера корта мукъаленагӀеи паргӀатонагӀеи хьегаш, кхаьнарча мехка даьхад вай къам. 1957-ча шера советий Ӏаьдало бокъо енна, хьалха шоаш баьхача цӀа ах болабелар нах. Сона хьарча дукха беш, фу хетта дукха беш, вора бе дукха беш, тӀаена бегад, чура дезаш, цу мия ейр. Дукха хӀамаш хулар цига кӀаьнк, дукха хӀамаш, тӀаккха уж хӀамаш духьалара дӀадалац. ДӀадалац, цхьаккха дича дӀадалац духьалара. Ер духьал латт. ЦӀа йоагӀаш хӀама мишта йоагӀа, гӀадди хайри. Фу хӀанз хетар цӀа еча. Малхо гуси кӀаьнк. Ба а бацар, баргиш 10 саг вацар, оцул бен тхо ца доагӀача. Цу Ӏазапах чакхбаьнначар сий де вай декхар да. Вайна цӀаккха бицлургбац цу денга сатийса байнараш. Царех Дала гешт долда, Дала къахетам болба, уж бийрза моттиг дегӀайойла. Къахетаме волча Дала воча хӀамах лорадолда вай халкъи вай мохки.